Enrico Gargano. Questo lo so. Motore sotto che fa. Non ce n'è rimasto uno. Certo, meglio così perché era troppo. Quella è tranquilla, quello lì è tranquillo.